ဖဲတောင်ဇိုနီၣ်ဂံၢ် ငွေၢ်ဘီဂိုၢ်စ့ၣ်နာ်ဂိၢ်အံၤ တောင်ဇိုဂံၢ်ညါဖိ ကျောင်းဟံၣ် KBC ဆိၣ်တွဲ လီၤပျိၣ်ဂ့ၤမဲ KBC ထွဲ မျိုးကျော် online TV အတၢ်အတီၢ်ရဲၣ် စိၤကၠိလိန့ၢ်ရုၢ်ငါ။ အနၢ်ဆၢယိၣ်မဲ 2019 စိန် August ခဲ လိၣ်ဆ့ၣ် 9 ပာ် ဘၣ်ကၠွဲၡိၣ် ဂိၢ်ယူၤရၤ လီၤဒိကၠၢ်ရဲၣ် ငိၢ်စမံၤစီၤ လလီၤနုံစ့ၣ်ခိၣ် င့ၣ်ကၠိ စိၤကၠိလိန့ၢ်ရုၢ်ငါ။ ယောက်ျိုင်အကဵုမိၣ်န့ၢ်ရုၢ်ဝဲ တင်ယၢင် ဖုံမျိုးရုံးဝဲ ဝမံကျောင်းဟံၣ်မဲ ဝကောင်းဖုံအိုခူၣ် အီၤကျောင်း မီႇသၣ်ဂ့ၤမဲ ဖုံပျူၣ်ပလိၣ်ဂိၣ်ခိၣ် ယောက်ျိုင်အကဵုမိၣ်န့ၢ်ရုၢ်ဝဲ တင်ယၢင် ကၠိက့ၤရၤအိၣ်။ ငနီၢ်တောင်ဇိုနီၣ်ဂံၢ် ထောင့်ခုနၤရၤ ဂုာ်ခဲကံနီၢ်ကၠၢ်မး အနၢ်ဘၣ်ကၠွဲၡိၣ် ဆိၣ်ဆိၣ် ထောင့်ခုနၤရၤ အအံၤမဆိ ယဟိဝၤကၠိ ဂံၢ်က့ၣ်ကၠိမိၣ်ကလၢအံၤ အိၣ်လီၤက့ၤရၤအိၣ်။ ကျောင်းမိၣ်န့ၢ်ဒိၣ်အီၤကၠၢ် အစိတၢ် KBC အီၤကျောင်း Reverend Doctor ခါလမ် ဆမ်စွန်မဲ မိၢ်ဖိ လင်ကျော်ကမ်စဲင် မုၢ်မီၢ်ဝမံတီၢ် အနီၢ်အခွဲး ပေးမထောင့်ခုလိာ်စၢ် ယပ်ညံၣ်ယခဲၣ် ဂိၢ်ကၠွဲလိာ်န့ၢ်တၢ်။ အစိရှံ ပာ်ထူၣ်ရှဲး စိစနၢ် ဟးမုၢ်ခိၣ် စိစနၢ် မီၣ်စွဲစိနၢ်ကိရၤ မိၢ်မံမိၢ်ဖိဂ့ၢ် အလၢပ်ဃံမဲ ပာ်ဝိၣ်ရှဲး အိန္ဒိယ စိစနၢ်ဃံမဲ။ အစိသၢ ယဖိမိၢ်နီၢ် IDP ဂ့ၢ် ငါမငဲၢ်လိာ် ကူကၢမ်ရုံးဝဲ ယမ်စၢင်ဝကောင်းခိၣ် ဖျဲးတၢ်မိၣ်လိာ်န့ၢ်တၢ်။ အစိပြံ တောင်ဇိုပျုၢ်မံဂ့ၢ် ခရံာ်စတူးခိၣ်မဲ မံဃဲးနၢ်ဃဲးယၢင် ခဲခဲၣ်ခိၣ်ငိုမဲ ရွဲးပုမ်လိာ်န့ၢ်တၢ် ယောက်ျိုင်အကၠိမိၣ်ကလၢအံၤ အိၣ်လီၤက့ၤရၤအိၣ်။ KBC ငွေၢ်ဘီလီၤဒိဝဲ စိစနၢ်ဂ့ၢ်လီၤဒိ။ KBC ငွေၢ်ဘီလီၤဒိဝဲ စိစနၢ်ဂ့ၢ် မဲကၠံအီၣ်မူ MBC ရၤ GMBM မီၣ်ခၠၣ်ငဲၣ်တခိၣ် GMBM စိစနၢ်ကဲးနၤရၤ KBC ဖုံအိုခူၣ်ခိၣ်မဲ စိစနၢ် မိၢ်မံမိၢ်ဖိဂ့ၤရၤ ဂံၢ်လီၤမိၢ်ဖီၣ်ရဲၣ် 2019 စိန် August ခဲ 5 ပာ်မဲ 8 ပာ်ကၠွဲၡိၣ် မုၢ်မီၢ်ဝမံရုံးမဲ ဂိၢ်ကဲးလဲၤလိာ်ဝါခိၣ် ထဲးကၠိရၤ။ စိစနၢ်ဝီၤအခိၣ်ဝဲ ဂံၢ်လီၤမိၢ်ဖီၣ်မဲ လံာ်မိၢ်ဘံၣ်ကိရၤ မိၢ်မံမိၢ်ဖိတအိၣ်ဧါ Reverend Doctor အိၣ်နံၤညိဝဲ မိၢ်ဖိ ဒၤနံယဲၣ် တအိၣ်ငါရၤ။ မိၢ်ဖီၣ်မဲ GMBM စိစနၢ် စွဲစိနၢ်ရၤ ဝမံမဲ မိၢ်မံမိၢ်ဖိဂ့ၢ် ရှံၣ်သရှ့ၣ်ယၢဝ်း လၢမ်းလၢမ်း ယၢဝ်းယၢဝ်းယိာ်ယိာ် ဂိၢ်မိၢ်ဆိမိၣ်ဝါခိၣ်ရဲၣ် Reverend ကၠံယူကၣ်အီၣ် မုၢ်မီၢ်ဝမံ ငွေၢ်ဘီလီၤဒိဝဲ စိစနၢ်ဂ့ၢ်အီၣ်ရှဲး လီၤဒိဘံၣ်ရၤမဲ ဂိၢ်ပာ်ယူၤဘၣ်။ KBC တုံးကဲး မီၣ်ဘ့ၣ်ဂ့ၢ်လီၤဒိ။ KBC တုံးကဲး မီၣ်ဘ့ၣ်ဂ့ၢ်ခိၣ်အီၣ်ရှဲးမူ တောင်ဇိုပျုၢ်မံ မြိုင်တိုးထွဲ တပ်ရှော့ ကျောက်ကဲးတိာ်ဝါရၤ ကျားမုစူၣ် တဲကၠိၤကၠၢ် Proclaimer ဆံးယိင်ခိၣ်ရဲၣ် ကျားမုစူၣ် ဆိမိၣ်န့ၢ်ခိၣ် မိၢ်ဖီၣ်ရဲၣ် 2019 စိန် August ခဲ 8 ပာ်ဘၣ် KBC ကျောင်းဟံၣ်ရုံးမဲ ဂိၢ်ကဲးယူၤဝါခိၣ် လီၤဒိထဲးကၠိရၤ။ အမိၢ်ဖီၣ်မဲ KBC ခိၣ် ကၠဖိၣ်ကၠဲးမဲ မံဖိဂ့ၢ် ဝကောင်းဖုံအိုခူၣ်မဲ မံဖိဂ့ၢ် လံာ်ပဝိၣ်မိၢ်ခဲယူၤဝါခိၣ် ထဲးကၠိရၤ။ ဆရၣ်ကျၢၣ်တဲကၠိၤကၠၢ်ရဲၣ် SIN ခိၣ်ဘံၣ်ရုံးငါရၤ။ ဆဲးမိၢ်ဖီၣ်မဲ မိၢ်ဖိလငါတီၢ်ခိၣ် မီၢ်သၣ် KBC လိၣ်ဝီၤကျၢၢ်ဖီၣ် ကီၢ်မံၣ်တံၢ်ကီၢ် မိၢ်ဘံၣ်ရၤခိၣ်ရဲၣ် မိၢ်ဖိစခီၣ်စီၤတီၢ် KBC လိၣ်ဝီၤ literacy manager လီၤဒိဘံၣ်ရၤမဲ ဂိၢ်ပာ်ယူၤရၤ။ မၢၼ်မိၢ်ဝမံ CBTE ကီၢ်မံၣ်တံၢ်လီၤဒိ။ မၢၼ်မိၢ်ဝမံ ခရံာ်စတၢၣ် ယူၤယံၤဂ့ၢ် CBTE ကီၢ်မံၣ်တံၢ်ကီၢ်အီၣ်ရှဲးရၤ အစိ 13 လၢင် မၢၼ်မိၢ်ဝမံ မိၢ်မံမိၢ်ဖိဂ့ၤရၤ ကျားမုစူၣ် CBTE မိၢ်ဖီၣ်ရဲၣ် 2019 စိန် July 29 ပာ်မဲ August 10 ပာ်အကၠိမဲ အီၣ်တၢ်ဖုံအိုခူၣ်တီၢ် ကဲးနၤရၤခိၣ် လီၤဒိဂိၢ်ယူၤရၤ။ မိၢ်မံမိၢ်ဖိဂ့ၤဧါ Reverend လၢၡံလးကၠၢ်၊ Reverend လိၣ်တၢၣ်စီၣ်နၢၣ်၊ Reverend ဖီယူအီၣ်ကၠၢ်၊ မိၢ်ဖိစူၣ်လုၣ်မုၢ်အီၣ်ဂ့ၢ်ငါရၤ။ လံာ်မိၢ်ဆိမိၣ်ကိရၤ မိၢ်မံမိၢ်ဖိဂ့ၢ် 49 ယၢဝ်းငါရၤခိၣ် လီၤဒိဂိၢ်ယူၤရၤ။ လီၤဒိကၠၢ်ရဲၣ် ဘိန်းစိကၠိဝါ။ KBC online TV အတၢ်အတီၢ်ရဲၣ် တဲကၠိၤနၤကိရၤ တောင်ဇိုနီၣ်ဂံၢ်အလၢပ်ရဲၣ် စံးကၠူၤဆိဝါအိၣ်။